Hoi, skam bobos, nam ko skam bobos? Ca skam mau ni, nak do o nak bioa, amen lok mok kan, pek yo skam. Masuk kute. Eh, ba ko. Uku nadeak o skam bobos, biak rakus, satu lama masuk. Ajok tun moi kebun tun mok ne kute, silo tun mok, cabe bun tun mok, cabe loi tun mok, telung tun mok. Ha? Arak ubai tun mok ne kute. Weh, de dio ba rakus ige lok mok kute, lok mok kute, dio lok muk, dio lok muk, dio lok muk. Ha, cabe bun lok muk, silo lok muk, jano segalo hal lok muk. Tun moi kebun ba si nanem tun da. Ha, coa si bae nupuk tun da. Dio lok mok da bae. Tun mak nak kebun ba basa-basi tun bae, madeak mok o. Mok ba kute nak tun. Ha, mok dio lok mok da ba. Mok ne nyun, ko biak rakus buah ne. Ha, saking kerakus ne ko ya, awei skam. Nam ko ca skam ca, ha? Skam, oi, o. Ha, masuk lah aturan ba kan masuk lem skam. Ajo coa jika si kan ka masuk. Ha, arak dedaun, arak dukut-dukut masuk kute lem skam. Abar siang weno ya, ko biak rakus ne. Tui, ba masuk igai lem do o. Ha, lem skam o. Ya, ko ya. Jika si tingea kalau lok muk kute, jolo lok muk, jolo lok muk, jika ko tingea api pugat igai. O, ba ko ya. Rakus di atas. O, woi, dio. Ajo o, ku majok ko alam bae kebun ne. Nemok nu nyun kute, nemok nu rasa dok isoi-isoi lok mok. Si nemok melong, nan wang ne bae. Kerakus ba, saking rakus ne. Ai ba ko ya, awei skam ne, awei skam bobos rakus kute nemok sikot kiri kanan sikot. Nah, sudah ko madeak uku dah. Sudah ko muk dah, sudah ko muk, arak tanem tun, hok tun. Ha, ko madeak tun luyen ma. Oi, ko ba tempok dulang dewek. Nam ko dulang ne? Dulang tempok nu dewek. O, mecik ba papa nu. Eh, ba ko madeak keme muk arak o. Madeak keme muk, madeak keme dio. Oi, ko madeak awok dewek, ko ya. O, ade dio je o, majok ko moi kebun. Jibeak ko moi kebun keme igai ya. Ha, mok nu kute rakus, ko awei skam, awei skam bobos ko. Jibeak ko je ko. Hoi, nam ko ules ko ca? Ha, moga-moga madeak milak dek-dek ne. Ha, ko tempok dulang dewek. Ha, malah keme madeak ko nak kebun atau o. Padahal ko kute muk. Ha, ko mok, mok kute. Ha, sudah ko mok kute, ko membela diri nu. Aji bo, ah, dah tu. Woi, woi, lebat dah. Ha, malah ku madeak ro ne ko ya. Ha, skam, skam, skam bobos. Oi, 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 oi.